Now we are going to Chagangi Festival, one of the biggest festival of Liangmai community. So I hope you will enjoy the video. See you after. Houjik eikhoi mi mayamna nokrise eigi bhaise. Ajay, Ajay Devgan. Ajay Devgan, oh, Devgan. Ei Ajay Devgan ma handak mathang. Mathanggi videoda short film kumge haina masu kanna touri, thourang touri. Aduna houjik eikhoise Kangpokpi youdoure. Chagangi Liangmaigi khwaidagi function, festival chaoba. Chagangine. Adu houjikse eikhoi Kangpokpi youdoure. Aduna houren Senapati youraga keinoda moi Makuilongdi village aduda youba matamda amukka video kaprakke. Ado houjik adudagi mi mayam thengnarasi. Bye. Mobile na khang na bi, khonja di na la na, yang na T V. Woo! Paisa yao de dang na mu ka dau ra ni. Hello, tang kai na su tam corona ha. Miss call pang pi da pi ra ki do. 5 minutes later. Tiu ra leng di ha me, sa ra leng di ha me. Aki no apoi wi jang na tu khai pa. Konya wi jang na tu khai pa tu pai ha mi ra tu ra. Tao tha ra phung ni ha. Mai wa ge ga tu. Tip lo ha mai kum tao ra mi tu.